Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Улонамы пыре выль коньдон. Кык сюлыкъёсты но кык сюрслыкъёсты сётъяло ини уждунэн, пенсиосын, стипендиосын. «Признание» премиез басьтӥсьёслэн нимъёссы тодмо луизы. Ужез вылӥ дунъямын искусствоосъя элькун школаысь «Шудон» фольклор ансамблен кивалтӥсьлэн но. Солэн одӥг кадь быгатонлыкъёсыз экономика, литература, дышетон удысъёсын. Профессор Юрий Перевозчиков 90 арес тырмонзэ пусйиз. Элькун тӧро Александр Бречалов тазалыкез утён ужпумъёслы сӥзем кенешон ортчытӥз. Отчы кивалтэтлэн тӧроез, солэн воштӥсьёсыз, министръёс но эмстрахованиея фондын ужасьёс пыриськизы. Удмуртиын 116 эмъюртъёс усьтэмын, отын 35 сюрс адями ужа. Элькун тӧро пусйиз, калыклы эмъюрттэт сётон нырысетӥ интыын. Тӧрлык ёзъёсы адямиослэсь трос ӝожтӥськонъёс вуо больницаослэн ужамзы пумысен. Вань вазиськонъёсъя соосты гожтӥсьёсын ӵош вакчи дыр куспын ужрадъёсты быдэстоно, шуиз Александр Бречалов. Тазалыкез утён удысъя коньдон ужпумъёс сярысь кенешыку тӧро кивалтэт азе уксёез шыръяса кутыны ужпум пуктӥз. Сарапулысь егит эмчиослы кык висъетъем квартираос сётылозы. Со сярысь ивортӥз карлэн тӧроез Александр Ессен. Нимысьтыз ӧръёсъя ӧнерчиослы улон интыен юрттон сярысь огкылэ вуизы интыысь депутатъёс. Мим врачъёслы кык одӥг комнатаем квартираос висъязы. Матысь дыре эшшо одӥг эмчи выль корка пырон ортчытоз. Нош таиз арысен эм удысын тыршисьёслы кык висъетэн квартираос чакласькозы. Сизьым ар ужамзы бере врачъёс улонниоссэс ас ваньбуретазы басьтыны быгатозы. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэ: шаерамы кезьыт вакыт кутскем дырысен грипп лаборатория амалэн кык пол шараямын. Та дырлы ӧнерчиос паласькись висёнлэсь А но Б вирусъёссэ шедьтӥзы. Али улосын пӧд висёнъёсъя югдур огсыр возиське. Берло арня ӵоже эпидгож 11 процентлы улӥын пусъемын. Огъя югдур вылын шӧдӥськытэк уг кыльы вакцинация. Адями аслаз тазалыкез сярысь сюлмаськыны кулэ, шуо эмъясьёс, таза улыны тыршоно. Югдур лэчытгес вал Пичи Пурга, Сюмси, Дэри ёросын но Воткинскын. Лек вирус диагноз 9 сюрс пала улосчиосмылы пуктэмын. Со пӧлысь тросэз пиналъёс. «Кышкыттэмлыко кар» нимо комплексэз улонэ пыӵатон сярысь вераськизы МВД-лэн коллегияз. Ужпум со бордын: камера пыр калыко интыосты чаклан понна кулэ луись оборудование басьтыны бюджетын коньдон ӧжыт чакламын. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов эрикрадэз утисьёсты оскытӥз. Ар ӵоже коньдэтлэн табыш люкетэз йылоз. Соин валче кивалтэт сюрес вылын кутӥськись огъетлы кулэ луись тирлыклы уксё висъяны быгатоз. Уката ик туэ Удмуртиын трос бадӟым ужрадъёс ортчытыны чакламын. Кызьы пусйиз элькунысь кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин, матэктӥсь быръёнъёс но футболъя дунне чемпионат азьын калык киысь ож тирлыкез таланъя бадӟым уж ортчытэмын луыны кулэ. Кылем арын, кылсярысь, катрадлыкез тӥяса кутӥськись 170 пыӵал тирлык, 18 пуштытӥсь арбери таламын. Улонамы пыре выль коньдон. Кык сюлыкъёсты но кык сюрслыкъёсты сётъяло ини уждунъёсын, пенсиосын, стипендиосын. 200 манетын одӥг палаз Севастопольысь выйытэм корабльёслы памятник, мукетаз Херсонес Таврический музей-заповедник суредамын. Кык сюрсъем купюрын Владивостокез, Русский шормуӵез герӟась выж, мукет палаз Восточный космодром возьматэмын. Манетъёслэсь вылтуссэс кунамы улӥсьёс асьсэос быръизы. Соос вузпӧрын кутӥсько ини, но уксё воштон мынэ шуыса коньдон поттыны туртыса йыртэман учыръёс йыло. Берлоосыз пӧлысь интернетын пусъемын. Аферистъёс выль банкнотаосты коллекционной шуыса дуно дунын вузало. Банкын но МВД-ын ужасьёс пусъё: купюраос уксёен уг вузасько, соос банкоматъёс, банкъёс, собере нош вузкарниос пыр вӧлмо. Ар кутскиз гинэ, нош чугун сюрес вылын кык бадӟым авария пусъемын ни. Одӥгез Саркуз, мукетыз Куеда-Рабак станциосын. Кыказ ик учыре водительёслы удалтӥз: машиназы поезд улэ сюрыса но асьсэос улэп кылизы. Кызьы астэ возёно чугун сюрес вылын но кызьы утиськоно кышкытлыклэсь, руль сьӧрын ветлӥсьёслы валэктӥзы ӧнерчиос Ижкарын. Кылем арын Удмуртиысь переездъёсын 340 пала катэз тӥян учыръёс пусъемын. Со трос ке но, азьвыл аръёсын ӵошатыса, 28 процентлы ичигес. Тужгес ӵем водительёс светофорез уг чаклало, шлагбаумез урдсэтэз кошкыса ортчыны медо. Ваньмыз со бадӟым кышкытлык, угось поезд дугдылэмлэсь азьвыл но быдэс иськем ортче ай. Матысь нуналъёсы таӵе ик рейдъёс ортчозы Можга карын. Шаркан ёросын сюресъёсъя фондэн быдӟалаез ог 6 миллион манет. Арлы быдэ сое котькуд муниципал поселениос куспын люко. 800 сюрс манет висъямын луоз Сосновское кылдытэтлы. Коньдонлэн бадӟым люкетэз кошкоз Табань гуртысь сюресъёсты выльдон-тупатъяны. Ми сое быдэстомы Табань гуртамы сюресэз. Кылем арын отын кыстӥськиз газ, кыскемын вал газопровод, калык пыртӥз гуртъёсазы, коркасазы газ, и сюрес копаллямын ини, сомында уз ни копаське, и мон малпасько, что правильно луоз со гуртэтӥ ортчытыны сюрес. Воткакарысь Пётр Чайковскийлэн музей-усадьбаез Россиысь но Австриысь дано композиторъёслы сӥзем бадӟым проектэ шедиз. Маршрутэ соин ӵош таӵе интыос пыремын: Большой но Мариинский театръёс, Петербургысь консерватори, Глинка нимо Росси музей огазеяськон, Петербургысь театр но крезьгур искусствоосъя кун музей. Турмаршрутъя экскурсие туэ нырысетӥосыз пӧлын потозы Австриысь школьникъёс. Лулчеберет удысын тыршисьёслэн ӧнер нуналзы, Элькун кивалтэтлэн признание нуналазы, Элькун кивалтэтлэн «Признание» премиезлэсь лауреатъёссэ сӥлы карозы. Та нуналъёсы сое басьтӥсьёслэн нимъёссы тодмо луизы. Ужез вылӥ дунъямын искусствоосъя элькун школаысь «Шудон» фольклор ансамблен кивалтӥсьлэн Юлия Павловалэн но. Эктояли, эктояли, эктэмъёсы пуш потэ, артикуляция сыӵе пичи. Озьы ведь? Давайте, кутскиськом. Юлия Павлова удысаз 13 ар пала ни. Пиналъёсын ужано оскемзы бере, ансамбль борды рос-прос басьтӥськиз. Шумпотэ, будӥсь нылпиос тунсыкъясько удмурт кырӟан-эктонъёсын. Дышетӥсьлэн сюлмыз буйга, вашкалаез туннэ уг вуны шуыса. «Шудонлэн» репертуараз милям сыӵе вашкала удмурт материал, кудӥз бичамын пересьёслэсь, гуртысь, асьме пересьёслэсь, собере, ну, озьы ик репертуарын вань ӟуч кырӟанъёс но, финн-угор программамы вань. Ансамбльысь пиналъёс ваньзы гуртъёсысь, соин ик репертуарзэс выльдонэ мыло-кыдо пырисько асьсэос но. Песянайёслэсь, песятайёслэсь люкам материалъёссэс концерт программаосазы сяна куто дышетсконазы но. Мыным туж зол кельше, кызьы Юлия Витальевна кырӟа, эктэ но, со ваньзэ умой валэктэ. Ми возьматӥськом вань пересьёслэсь кырӟан манеръёссэс, ваньзэ, кызьы соос каро вал. Мыным со туж зол кельше. «Шудон» ансамбльысь усточиос асьсэды ялан пӧртэм конкурсъёсын но фестивальёсын эскеро. Пинал артистъёслы со будыны но азинскыны умой луонлык сётэ. Быгатонлыкъёссэс вылӥ дунъяло шаермылэн палэназ но. Вот Мордовие ветлыса, тани таӵе кубокез сётӥзы милемлы. Этнокубок шуом ни. Та данъетъёс пӧлысь тужгес дуноез Элькун кивалтэтлэн «Признание» премиеныз пусъемзы. Юлия Павловалэн вормонэз быдэс коллективлэн тыршемез улсын басьтэмын. Пинал усточиос арес тырмемзыя солэн бурд улысьтыз кошкозы. Но быгатӥсь, удыссэ яратӥсь дышетӥсь доры нош но нош нылпиос кыстӥськозы, выль нимъёс усьтӥськозы. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Солэсь ужез дунъяны кутӥськись формулаоссэ ужазы куто Япониын, Америкаын. Солэн одӥг кадь быгатонлыкъёсыз экономика, литература, дышетон удысъёсын. Профессор Юрий Перевозчиков 90 арес тырмонзэ пусйиз. Дано улосчимылэн юбилейезлы сӥзьыса, йӧскалык библиотекаын пумиськон ортчиз. Юрий Семёнович люкаськемъёс азьын экономика тодосэз азинтон сярысь вераськиз. Озьы ик удмуртъёслэн кытысь потэмзы сярысь малпанъёссэ шараяз. Улон шоры паськыт учкыны быгатэмез, котьмаин тунсыкъяськемез, кема аръёс ӵоже наукаен выремез юрттӥзы дыр Юрий Перевозчиковлы 90 аресаз но сазь визьмо, лэчыт синмо, узыр кылтырлыко кыльыны. Юрий Семёнович вордӥськиз Эгра ёросысь Сепож гуртын. Пинал дырыз капчи ӧй вал, секыт уж, сютэм улон, но книгаен тунсыкъяськон, тодон-валан доры кыстӥськон мылкыдыз берыктӥз улонзэ гуртын вордӥськем пияшлэсь, вуттӥз сое вылӥ тодосэ. Юрий Перевозчиков ужъя экономикая нырысетӥ кандидат. Со Удмурт кун университетысь экономика но кивалтон ӧръёсъя институтэз кылдытӥсь. Экономика удыслы сӥзем книгаосыз, эскеронъёсыз юртто выль сямен учкыны адямилы ужамезъя дунъет сётон шоры. Квалиметрия со наука, кудӥз математической формулаосъя дунъя кыӵе физической кужымен ужез но, мыслительной ужез но, йырын ужамез но. Формулаосъя оценить кароно, кӧня адями аслаз ужез дыръя энергиязэ тратить каре, психоневрологической энергиязэ но, физической энергиязэ но. Асьмелэн советской власть дыръя ик ошемын, конституциын вал: от каждого по способности, каждому по его труду. Но пумозяз валаса быдтӥм-а, ӧвӧл-а, а что значит, кызьы со луоз по способности, кызьы со луоз по труду, кызьы со уж борды, нуналлы быдэ, час борды луоз, каждый адямилы валэктоно, со тодны кулэ та лозунгез. Но асьмелэн ӧм быгатэ сое пумозяз вуттыны. Та эскеронъёсъя потэм формулаоссэ ужазы куто ини Япониын, Америкаын. Кутӥськозы-а соос асьме дорын? Секыт юан, шуэ профессор. Но та ӧръя ужзэ азьланьтэ. Уг кушты со литератураен, кылэз дышетонэн, историен герӟаськем тунсыкъяськонъёссэ но. Та ӧръёсъя но Юрий Перевозчиков дасо книга гожтӥз. Со филология удысын но туж тунсыко ужъёслэн авторзы. Соин сэрен та адямилы паймиськод, солэсь, соин пумиськыса, котьку но туж трос малпанъёс йыре лыкто, Тон солэсь пример басьтӥськод. Юрий Перевозчиковез дано юбилейеныз ӟечкыланы вуылӥзы эшъёсыз, дышетскисьёсыз, чыжы-выжыосыз. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Семьязы кылдэм дырысен бадӟым котырес лыдпусэ вуизы Якшур-Бӧдья ёросысь Пушкари гуртысь Виталий но Лидия Вахрушевъёс. Та нуналъёсы ӵошен улэмзылы 65 ар тырмонзэс пусйизы. Соос кусыпъёссэс кутсконысеныз ик ог-огзылы осконэн герӟаны быгатӥзы. Виталий Алексеевич но Лидия Антоновна Вахрушевъёс 65 ар ӵош. Артысь артэ тупаса уло, оло, соин но тусын но одӥг кадесь. Калыкын юнме уг шуо, иське, Инмарен герӟам муртъёс одӥг тусъем луо. Ми соин кемалась тодмоно, тӥре одӥг ӵош кариським ини. В 53-м году, 23 января. И с тех пор, со нуналэ озьы сюан карим ке, и с тех пор со улком но улком. Вить пиналъёсмы, одӥг пи, ньыль ныл. Коньы Витя но Габе Лидя, озьы шуо соосты гуртын, колхозын тыршизы. Тракторист но доярка — Совето Союз вакытэ валтӥсь ӧнеръёс. Трос данъетъёс люказы, ВДНХ-е но вуылыны кылдӥз. Нылпиоссэс но еноесь будэтыны быгатӥзы. Улӥ городын, 40 арес улса, татчы бертыны кариськи сестрасы доры. Братмы тоже татчы ик бертыны ӧдъя. Татчы ик, Пушкаре ик бертоз, оло татчы ик каръяськоз. Бордамы ик. Малы озьы? Мӧзме со отын городын огназ ук. Мед бордамы лыктоз. Ӟеч анай-атай доры муш анай доры выллем бинисько нылпиос, шуо. Озьы ик вань. Кузпалъёс вань нылпиоссэс огазе люканы быгатӥзы. 12 внукъёссы но, 14 правнукъёссы но эскерыны вуо. Но бадӟым семьялы ӵош люкаськылыны капчи ик ӧвӧл. Ма ваньмыз огинэ люкаськылэммы но ӧвӧл. Кин ваньме, кин уг ваньмы. Ӝӧк сьӧрын ум тэре, шуо, ваньмы люкаським ке. Ум но тэре. Ӝӧк сьӧрын нылъёссылэсь шуныт кылъёс, нош эмеспизылэсь тау шуон кылъёс чузъясько туннэ. Яратыса кышнояськем берам ик, тань 38 ар улкомы ини кышноеным. Папа, мама, мон тӥледды шуисько но, али но караса улко. Туж бадӟым шуд тӥледлы, местады шуныт, асьтэос шуиськоды, курортын кадь улкомы. Ортчемын ини азвесь, зарни, изумруд сюанъёс. 65 ар ӵош улэм — корт сюан, нош со аръёсын кыдам юн кусыпъёс сярысь вера. Светлана Добрякова, Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Германиын суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёслэн куасэн бызьылонъя но биатлонъя дуннелэн кубокезлэн этапезлэн ӵошатсконъёсыз азьланьтӥсько. Удмуртилэсь данзэ отын Владислав Лекомцев но Михаил Тукмачёв утё. Чапак та ӵошатсконъёслэн йылпумъянъёссыя тодмо луыны быгатозы улосчиосмылэн Паралимпи ӵошатсконъёсы пыриськемзы но. Тодады вайытом, допинген герӟаськем ужпумъёсын сэрен али но тодмо ӧвӧл на Россилэн огазеям командаезлэн Олимпи ӵошатсконъёсы пыриськемез сярысь. Германиысь телефон пыр Владислав Лекомцевен герӟаським. 28-тӥ январе решение принять карозы, лэзёзы милемыз, уз-а Паралимпи шудонъёсы. И если лэзизы ке, следующий этапе мыном, этап куиньметӥ Финляндия. Со отын кутске 1 февраля. Российский спортсменъёсты туж внимательно учко и дистанциын но туж судьяос ваньзэ чакласа кыллё. Правилоосты но нарушать каре. Туж внимательно российский спортсменъёсты учко. Ижкар велопарадлы дасяське. Элькунамы ужрад куинетӥзэ ортчоз. Туэ азьвыл аръёсы кадь ик мылкыд карисьёс 4,5 иськемез ортчозы. Та дырлы стартэ потыны 300-лэсь ятыр адями вазиськиз ни. Соос пӧлын тросгес егитъёс, уногес луо семьяос. Парад 3-тӥ тулыспалэ ортчоз. Соку Коммунаръёслэн, Кирова но Песочная ульчаос мукет транспортлы ворсамын луозы. Радъясьёс оскыто, котькыӵе куазь мед луоз но, велопарад одно ик ортчоз. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.